السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Alhamdulillah, kito nedo berhenti bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena setiap napas kito, setiap gerak-gerik kito ini adalah karena nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berapa banyak nu jemo nedo pacak untuk bergerak karena sedikit Allah cabut nikmatnya. Berapa banyak orang sekarang nedo sebebas kito, tau berusaha, tau mencari, tau kemano-mano, karena emang dio nikmatnya dicabut Allah, diuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kito sehat, bersyukur kepada Allah, dan kito harus selalu menyadari bahwa ini semua karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan keluarga kito semua galonyo, anak-anak keluarga besar kito galonyo dilindungi Allah Subhanahu wa Ta'ala dan dijago galo kesehatannya. Baik, kali ini kito akan bahas surat Al-Kahfi. Ini surat Kahfi, ini surat nomor 18 di Al-Quran ini. Surat Kahfi ini biaso dibaco lah jemo malam Jumat, hari Jumat. Nah, itu. Surat ke-18 ayat 10. Kita buka surat 18 ayat 10. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. صدق الله العظيم. Yang artinya bahwa ingatlah ketika pemuda-pemuda itu berlindung ke dalam goa, lalu mereka berdoa. Jadi ini doa dikisahkan di Quran ini, Al-Kahfi. Kahfi itu penghuni goa. Jadi zaman dulu, Allah jelaskan dalam Quran ini ada tujuh pemuda, tujuh anak-anak muda. Dia beriman kepada Allah. Sedangkan zaman dia itu, nedo bulih nyembah Allah. Harus nyembah patung, nyembah berhala. Kalu keruan ado nu nyembah Allah, lalu zaman kito mak ini, alhamdulillah bebas nyembah Allah. Nah, zaman dulu kalu ado nu jemo tetemu nyembah Allah, semayang ibarat tu, langsung dibunuh, dihukum, dihukum gantung. Lemak kito mak ini. Kito sapo nak semayang, semayang. Bebas. Kalu dulu, dan masih ado di negara-negara lain tertentu, nedo bulih semayang. Nah, ini anak-anak muda ini, dia belari. Karena dia nendak dipaksa untuk nyembah berhala, nyembah patung. Dia yakin Allah Tuhan, bukan patung. Bukan patung-patung, bukan berhala-berhala, dia bukan pohon-pohon, bukan kayu-kayu. Nah, dia belari, dijagal lah rombongan pemerintah zaman itu, kerajaan zaman itu. Akhirnya dia nyemuni di suatu bukit, di situ ada goa. Nyemuni dia di situ. Nyemuni ini dia tetiduk. Tetiduk lamo. Ya, ibarat dia, manuji dia, dia empai sehari semalam kalu tetidur. Cuma nikah selamo ini. Diceritakan di ayat banyak, karena waktu dikit. Sampai 309 tahun tidur. Ya, aman tiduk be 309 tahun. Kalu kacap kecekan di dusun, kalu ibarat tu, nunggu nek anang, lah tigo nek anang liwat, 309 tahun. Nek anang 100 tahun, 100 tahun, 100 tahun misal. Baru 300 tahun. La liwat tigo nek anang kita. Nek buyut, apo dia namonyo. Malah 309 tahun. Dia empai bangun tiduk, rombongan anak muda ini tadi. Nah, dia berdoa. Dia nedo nyadar. Nyadar-nyadar, diceritakan bahwa dia, apa namanya, nak lapar. Ibarat tu, ya, dalam goa, tidur lah lamo. Untuk makan. Kaso dia kaget, dia nedo temangah, ya, kita ni lah lamo tidur. Nah, ini ada doa. Ketika anak muda itu berlindung dalam goa, dia berlindung dalam goa. Lalu mereka doa, "Ya Tuhan kami, berilah rahmat kepada kami." Rahmat lagi. Emang Quran ini adalah rahmat, kasih sayang Allah. Turun Quran kepada kita ini, maka beruntungan ujung menyampai Quran kepadanya, itu rahmat Allah banyak. Sapo ada Quran di situ, sapo gacap maconyo, itu rahmat Allah tu ada di situ. Di mana bae, termasuk Mekah, Madinah, tanah suci itu ngapo sangat berkah nian, karena rahmat Quran ini nedo putus-putus. Ado terus di situ. Tiap hari, tiap malam, jemo tu ngucap ini. Jadi berkah. Nah, mudah-mudahan dengan adonyo Quran di dusun kito, khusus Empat Lawang ini, berkah, nambah berkah. Jadi aku ngajak samo-samo belajar kito, apolagi guru-guru, kiai-kiai kito di dusun. Kami nak belajar dan ajari pulo ading-ading kami, uak-uak kami nu belum, kito rangkul galonyo. Nah, dia berdoa, "Ya Tuhan kami, beri rahmat kepada kami," kasih sayangi kami maksud tu. "Dan sempurnakan petunjuk yang lurus bagi kami dan dalam urusan kami." Jadi dia minta, "Ya Allah, urusan kami ni, ya Allah, urus sedikit. Neman urusan kami ni." Nah, ini doa kalu banyak urusan. Urusan ini, urusan anak, urusan, wah, banyak. Urusan utang, urusan sawah, urusan kawo. Segalo urusan itu doa ini. Ini doa segala urusan kami. Ya Allah, bimbing kami dalam urusan kami ini. Enjuk kami petunjuk dalam urusan kami ini. Ini ayat. Jadi, rontong kito, kalu nak tau bahaso Arab, doa bahaso Indonesia. Habis semayang, habis zikir, habis ngaji, udem ngaji, udem semayang, udem tahajud, udem dia bae kita doa ini. Mudah-mudahan dengan kita gacap doa ini, Allah urusi urusan kita. Allah enjuk jalan keluaro, Allah tunjuki jalano lok mano, lok mano. Itu pasti beres. Kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terimo kasih banyak. Mudah-mudahan sekali lagi kita doakan untuk keluargo kita di mana bae berada. Mudah-mudahan sehat galo. Kami juga sehat. Kapo tubuh juga di mano bae, di dusun sehat. Nu di umo, di sawah, atau tinggal di dusun sehat galo. Anak-anak, ading-ading kito nu masih sekolah, mano bae sekolah, mudah-mudahan nyadi jemo sukses galo. Terima kasih, mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.